È walon, mi qui conte, Florian. È Florian, è walon, v'la qu'a d' vèy so posson. È Florian, è walon, v'la bê l' posson qu'èst trawé. Tins, dji conte, Florian, v'la qu'a d' vèy sa vosse. C'èst qwè li lèçon d'anut' ? Li lèçon, c'èst lès dobes pronos mètous drî li vièbe â comandeû. Â comandeû. Â comandeû. C'èst qwè li comandeû ? Li comandeû, ça vout dîre qui c'èst li drwèt qui vos d'voz fé. Ça vout dîre qu'i fât fé l'acsion. I fât fé l'acsion. Èt èst-ce qu'on dit è walon : « C'èst twè qu'a m' taye-croyon, rind-lu a mi » ? Nonna, on dit pus vite « rind-mul » ou « rind-mèl ». Èt qu'èst-ce qu'on vwèt dè ç' mantchèt di frâse-là, èneviè li min.me frâse è francès ? È francès, on dit l' frâse : « Rends-le-moi. » Mins « le » èt « moi » : « moi », c'èst l' complémint indirèct èt « le », c'èst l' drwèt complémint. Mins è walon, c'èst l' drwèt complémint qui v'nèt l' deûzin.me èt l' complémint indirèct, ça v'nèt l' prumî, mins è walon, c'èst nin l' min.me. On va sayî d' fé ça â pluriyél. Èst-ce qu'on dit è walon : « C'èst vos qu'a hapé l' balot dè vijin, rindoz-lu a zèls » ? Nèni, on dit, nonna, on dit « rindoz-l'zî ». Ah, èt ça va qwè, c'èst difèrint dèl frâse è francès ? Ah, pace qui là, lès deûs mots, ça v'nèt èl min.me. I gn-a pus qu'in mot è walon, mais on r'trouve vrêmint lès deûs pronoms dè francès dins l' mot walon. L' mot walon, c'è-st-in vré ètroclat. Qu'èst-ce qui ça vout dîre, in ètroclat ? In ètroclat, ça vout dîre qui lès deûs mots francès s' mètèt dins l' min.me mot walon. Ah, qu'i sont mètus èssan.ne. Grâces. Dj'a r'vu ça.